Autodocumentación audiovisual de la lengua ayöök y la cultura del municipio de Totontepec. Ku miitse'e yaja du̱miinduva jatse'e yam u̱u̱'m navyaatumjada. Too'vajkp ku miitse'e xniko̱jtsta ti mitse'e mxa̱a̱j. Ti mitse'e mxa̱a̱j? A, Héctor. Jats mits, ti mitse'e mxa̱a̱j? A, jats mits, ti mitse'e mxa̱a̱j? Ti? Lenin. A, Lenin mitse'e mxa̱a̱j. Jats mits? Marvin. A, Marvin mitse'e mxa̱a̱j. Jats mits, ti mitse'e mxa̱a̱j? Florinda. Florinda. Jats mits? Karina. Karina. Jats mits, ti mitse'e mxa̱a̱j? Miguel. A, Miguel. Jats mits? Verónica. Verónica. Jats mits? Camila. Jats mits, ti mitse'e mxa̱a̱j? César. César. Jats mits? Fernando. Jats mits? Johnny. Johnny? Ya. Jats mits? Lenin. A, ta̱ xa mitse'e jam na yavaana. Xyam a̱tse'e to'k pi'k maayda̱k nmaayda̱k, maayda̱k ya̱'a̱ ve'e va'a chi ve'e xya̱a̱j je Añuke̱e̱ts ma̱a̱t tya̱'a̱xta̱jk. Ve'eme'e vya'anda ju̱pani ja̱mani jats va'ak ya̱'a̱ ve'e ya̱ mook ku̱ tya̱'ma ijt. Vintso̱k ya̱ y'aajy jaak tse'e to'k muk mo̱vum, vintso̱k tse'e jado'k je y'aajy, ve'em tse'e va'a jado'k muk mo̱vum. Ve'em tse'e ve'e du̱ko̱jtsta ijt ja̱mani. Ax ku tse'e ve'e ya̱ ma̱jit jayu du̱'ixta jats jem ve'e ya̱ Añuke̱e̱ts, jats ve'e du̱maayda̱kpa̱a̱mduva. Jats vya'anda jats jamu̱k ya̱'a̱ ve'e tya̱'a̱xta̱jk ijtp axi Añuke̱e̱ts. Ve'eme'e du̱tukpaatjada, ve'em tse'e vya'anda. Ax va'ak tse'e va'ats du̱ko̱jtsta, xa'an a̱ts du̱nko̱jts, uk va'añ jats va'ak ya̱'a̱ ve'e ya̱ mook ijt va'a joma to'k y'aajy jats jado'k y'aajy jaak tse'e ve'e muk mo̱vum du̱ma̱a̱da ijt. Ax yoopu̱k tse'e ve'e ijt, ax kuuk tse'e je kyam du̱pu̱u̱m, ma̱jk tse'e je kyam du̱tumpu̱u̱m. Ax van'itu̱k tse'e je va'a tya̱'a̱xta̱jk du̱nu̱u̱jma jats va'ak ya̱'a̱ ve'e cho̱jkp ya̱ yaav ku̱ kyayuvaañ, jats ku̱ je tya̱'a̱xta̱jk ñu̱jkx jats ku̱ o̱jts yaav pa̱k. Ax kuuk tse'e ve'e o̱jts je yaav du̱pa̱k, jats ku̱ jya̱'yni. Ax van'itu̱k tse'e ve'e xi Añuke̱e̱ts ña̱'mu̱xu̱: Ax vintso̱ tse'e ve'e je mook jidu̱'u̱m? Vintso̱ mitse'e ve'e je mook du̱xpa̱k jidu̱'u̱m? Ax van'itu̱k tse'e ve'e je tya̱'a̱xta̱jk ña̱'mu̱xu̱: A, va'ax a̱tse'e ve'e du̱npa̱k u̱xp tso̱o̱ ko̱jm kuvaat. Jidu̱'u̱mu̱k tse'e ve'e y'atsa̱v. Ax ve'ek tse'e ve'e o̱jts du̱vinmótuva je xi Añuke̱e̱ts jats va'ak je'e ve'e o̱jts du̱myookpa̱k kam o̱o̱kum jats kam am paat. Ax o̱o̱yu̱k tse'e tyunjot'aajnji je Añuke̱e̱ts. Ax van'itu̱k tse'e vya'añ: Cha̱jx tse'e ve'em du̱xtumpa̱jkka̱x je mook jidu̱'u̱m? Jats ku̱ va'a, jats ku̱ o̱jts du̱ka̱po̱jxni, kya̱'a̱j du̱pa̱jkjini. Ax ka ve'emapu̱k tse'e ve'e du̱tij je tya̱'a̱xta̱jk, va'ak xa je'e du̱tij jats va'ak je'e ve'e u̱xp tso̱o̱ ko̱jm kuvaat, ve'emu̱k tse'e ve'e paaty va'a je to'k a̱jxam je'e ve'e du̱pa̱jkka̱jx je mook, joma xa'an a̱ts du̱ntij, joma to'k jaty je'e ve'e joma y'aajy jats pi'k yaave'e du̱ma̱a̱da. Ax ve'emu̱k tse'e ve'e du̱pa̱jk, ax ka'ak tse'e o̱jts ve'em du̱vinmótuva. Ax van'itu̱k tse'e kuuk tse'e du̱ka̱po̱jxni, ax van'itu̱k tse'e ve'e choo'ni je va'a je Añuke̱e̱ts tya̱'a̱xta̱jk, jékumu̱k tse'e ve'e ñu̱jkxni. Va'ak je'e ve'e ñu̱jkxni xip to'k ava't tso̱v. Paaty tse'e du̱tijta jats paaty ya̱'a̱ ve'e xip to'k ava't o̱o̱y je mook tyunta̱'ma, ve'eme'e vya'anda. Jats vyaanduva jats je'e ka̱jxu̱k ya̱'a̱ ve'e ku xa'an it y'añuva. Ta̱ xmótuva ku it y'añuva? Ve'em. Ve'em, joma tse'e añu myótuva? Joma? Tsapjootm. Ka'a. Joma Añuke̱e̱ts? Añuke̱e̱ts naadup, ve'em xa ve'e myótuva jats jape'e it y'añuva. Ax joma tse'e y'atso̱o̱va ku jado'k nax y'atso̱o̱va? Xip ava. A, xim ava tso̱v, ve'em tse'e, ax paaty tse'e vya'añ je tya̱'a̱xta̱jku̱k je'e ve'e jem atso̱o̱jup xim ava tso̱v. Meep, taak meep. Meep. Jape'e miit mta̱nu̱k xtoo'k? Jaja. Jape'e mjaach? A, ja xa to'k jaach. Vinxu̱p du̱tso̱va? Va'a, 16 peso. Keeku̱, keeku̱, Andrés. Maktaaxk. Keeku̱, keeku̱, pamyajk. Mugo̱o̱xk. Tojtu̱k. Vuxtojtu̱k. Todojtu̱k. Taxtojtu̱k. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Keeku̱, keeku̱, Andrés, keeku̱, keeku̱, keeku̱. Nitoojk an miits mjoydi, no̱p xa miitse'e nit miits tse'e vinpanu̱mda pa̱n pa̱ne'e mjoydu. Dios meep, Dios taak meep. Meep. ¿Jape'e miits mta̱nu̱k xtoo'k? Jaja. To'k ku'u. Aa, ¿ku'u ve'entse'e? Tana, tana. ¿Vinxu̱p? 6 peso. To'k, me̱jtsk, toojk, maktaaxk, mugo̱o̱xk. Tojtu̱k. Tojtu̱k. Na̱jkx pana̱mgojta, na̱jkx pana̱mgojta. Pana̱m, Andrés. Na̱jkx, na̱jkx, na̱jkx. Kak tap xa ve'e, ka'a xana̱m malachiva, jooyva. Meep, taak, meep. Meep. ¿Jape'e mta̱nu̱k xtoo'k? Jaja. Jape'em. ¿Ti jaty ta̱nu̱k xa ve'e? ¿Ti jaty, ti jap ta̱nu̱k jaty? Ja ve'e. Aa, ja xa ve'e pi'k pak, je̱tse'e pi'k vu̱k, je̱tse'e pi'k ok, je̱tse'e pi'k tsa'y, je̱tse'e pi'k axu̱kak, je̱tse'e To'k axu̱kak. To'k axu̱kak. ¿A̱tse'e mits? Aa, va'a ya̱ ditso̱va 7 peso. To'k, me̱jtsk, toojk, maktaaxk, mugo̱o̱xk, tojtu̱k, vuxtojtu̱k. Na̱jkx pana̱mda, na̱jkx puta̱kada, na̱jkx puta̱kada, na̱jkx tukmu̱tmatsta. Matsa̱, Eku, matsa̱. ¿Ka'ana ya̱ ve'e xmatsta? Ooy a̱tse'e ntunkuko̱jts ku ve'e du̱nkoo'imda, je̱tse'e ve'em ku̱x koo'i ukvaandinuva, ku̱x vinko̱pk ya̱'a̱ ve'e. Je̱ts nay ve'empa tse'e ku ve'e du̱nakyo̱jtsumjada du̱namyajtumjada. Pi'k kuna ya̱'a̱ ve'e ya̱ pi'k maaydu̱k. Ya̱'a̱ tse'e yakmaaydu̱kpitsumdup ya̱'a̱ Anyu Kääts. Ku̱x tsoj ya̱'a̱ ve'e du̱javada, ka̱jx tse'e ve'e du̱yakmaaydu̱kpitsum. ¿Ta̱ tse'e xja'atyanda? Ve'em. ¿Ve'em? ¿Vintso̱k tse'e ve'e ya̱ mook y'it? Tye'ma. Joma ya̱, joma ya̱ ya'ay pitsum. Aa, ve'em tse'e joma ve'e ya̱ ta'ak aaty ya̱, ve'em tse'e pyitsum je̱ pi'k mook mam. Ax ¿vintso̱ tse'e je̱ tya̱'a̱xta̱jk ku vyaajñ, vintso̱k je̱ mook du̱pu̱k? Aa, te'e te'e kuvo'o. Xu̱tso'on kojm kuvaat, ve'em je̱'e̱ ve'e vyaajñ. Ka'a ya̱ ve'e ya̱ ayook yam jayu du̱'uk jaty motuni. Va'ats miitse'e du̱ mjaa'ktoonkadap, miitse'e ayook oy ya̱'a̱ ku ve'e xkotsta, java naty ya̱ ayook toonkadap tse'e, ka'a tse'e xjaa'tyokin, ka'a miitse'e xtuktso'otyundat, ku̱x oy ya̱'a̱, tsoj ya̱'a̱. Jex, Eku. ¿Joma tse'e m'ap? Xi payok. Aa, xi payok. ¿Je̱tse'e m'ok? Xi payok. Aa, jap payok. Je̱ts mits, ¿joma tse'e je̱ m'ajch? Ka'a nnu̱java. Aa, ka'a xnu̱java. ¿Ka'a, kati mvaana xi ku di chu̱? Ka'a. Aa. ¿Pa̱nts mitse'e ayook maat namya? A̱ts ntee', a̱ts ntaak. ¿Je̱ts jaa'k pa̱n? Je̱tse'e m'ok, ¿ve'em xa? Ve'em. Ayook mitse'e ve'e xmaat nakyo̱jtsa̱. ¿Ve'em xa ja? Ja. ¿Je̱ts mits, Andrés? Ajá, ve'e maat nakyo̱jtsjuvap ayook. Ax ¿tsoj tse'e xjava ku ve'e m'ayookkótsta, uk ka'a ve'e x'uktsojja'vidini, vintso̱ tse'e? ¿Tsoj xjávada? Ve'em. ¿Mjaa'kkótstap tse'e ayook? Je̱ts miitsta, ¿pa̱n tse'e tyaak du̱puta̱jkip? ¿Tits mitse'e mtuump? Aa, ¿mxa̱uknup mitse'e? ¿Tsoj tse'e mkaakyxpa̱m? Aa, oy tse'e, pi'knum xa mits je̱ tse'e mxa̱uk, oy tse'e pa̱n jajtnup ve'e xa̱uk. Oy pa̱n jajtnup. Je̱ts miitsta, ¿mputa̱jkidup miits mtaak? Ve'em. ¿Ti tse'e mtoondup? A̱ts ntaak. Ti nyok nung kua na wia na, ti du̱puta̱ka. Aa, ku vit du̱puj, van itse'e xputa̱ka. ¿Je̱ts mits? ¿Ti tse'e ve'e? A̱ts champú tyipu̱m. Aa, viinm mchampú xpu̱m. Ma tyiputa̱ka ja'ax mama pa ka nyu'kx. ¿Pa̱n kadi nyu'kx? A̱ts nana Domi. Aa, je̱ mnana mvinmaayp ve'e, je̱ m'ok Domi, ku ta ma nyu'kx. Aa, je̱'e̱ tse'e mputa̱jkip. Je̱'e̱, ¿vintso̱ tse'e xputa̱ka? Mete a̱ts nka̱', jape'e tyipu̱m viich ja'ax, a̱ts jape'e tyipu̱m ma poox, jape'e tyipu̱m, a̱ts jape'e tyipu̱m. Aa, jape'e xpu̱m kum jaam pa̱mda. Aa, je̱'e̱ts mitse'e mnaskajpip. Aa, vanxu̱pts mitse'e m'ok xputa̱ka. ¿Vintso̱ts mitse'e m'ok xputa̱jkiva? Ku nta nyu'kx a̱tse'e nputa̱ka. Aa, ¿ku nyu'kx? Van itse'e xputa̱ka. ¿Vintso̱ tse'e xputa̱ka? Ku cubeta ti papeta ti. Jap ku̱pta, at nat nyu'kx. Ooy a̱tse'e ntuntukxo̱o̱nda̱ ku miits xjaa'ktoonkada ayook. ¿Pa̱n jaty tse'e vaampts jyaa'kkotsup ve'e ayook? Yakpojtu̱kta mka̱'. Mkotstap tse'e ayook. Ka'a ve'e xjaa'tyokida. Ooy a̱tse'e ntunkuko̱jts ku ve'e miits du̱myinda je̱ts du̱nakyo̱jtsumjada du̱namyajtumda. Myaktu̱vadap tse'e mtee' mtaak pa̱n ti jaty ve'e pi'k ta̱nu̱k xa̱a̱j. Ve'em tse'e xjaa'myejtstat, ku̱x ve'e ya̱'a̱ ve'e xto̱o̱jnimdup uu'm ve'e, vinko̱pk tse'e je̱ts miitse'e ve'emdat, kadi xjaa'tyokida, ka'ats tuktso'otyunda ti ayook ku̱x vinko̱pk ya̱'a̱. Mto̱o̱jnu̱xjadap miitse'e may, ve'em tse'e mtee' mtaakta nkuko̱jtsjidup a̱ts ku ve'e ijk mtuk'ixjada ayook, ayook kojts.